ສະບາຍດີເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ພະບາດສົມເດັດພະມະຫາກະສັດ ແລະ ພະລາຊິນີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ຖືວ່າໄດ້ເດີນທາງມາເຖິງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ໃນຕອນແລງຂອງມື້ວັນທີ 16 ມີນາ 2026 ທີ່ຜ່ານມາ. ສິ່ງທີ່ຫຼາຍຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈຫຼາຍໄປກວ່ານັ້ນ ຕ່າງກໍຍ້ອງພະບາດສົມເດັດ ແລະກະພະລາຊິນີໃນຄັ້ງນີ້ ນັ້ນກໍຄື ພະອົງຊົງຂັບຍົນ ຫຼືວ່າຂັບເຄື່ອງບິນດ້ວຍພະອົງເອງ. ປະຊາຊົນຄົນລາວຕ່າງກໍປິຕິຍິນດີ ຊົມຊື່ນ ແລະກະຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ປະເທດລາວດ້ວຍຄວາມອົບອຸ່ນ. ເຈົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ, ສຳລັບພະບາດສົມເດັດພະມະຫາກະສັດ ແລະ ພະລາຊິນີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ທີ່ວ່າໄດ້ຊົງບັນຊາເຄື່ອງບິນໂບອິງ 737-800 ດ້ວຍພະອົງເອງ ມາທີ່ສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພື່ອມາຢ້ຽມຢາມຢ່າງເປັນທາງການ ໃນມື້ວັນທີ 16 ມີນາ 2026 ເວລາ 15 ໂມງ 50 ນາທີ. ພະບາດສົມເດັດພະມະຫາກະສັດ ແລະ ພະລາຊິນີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ແມ່ນໄດ້ສະເດັດອອກຈາກສະໜາມບິນທະຫານດອນເມືອງ ດ້ວຍເຮືອບິນໂບອິງ 737-800 ໝາຍເລກທະບຽນ HS-HMK ຖ້ຽວບິນ VMS904 ໄປທີ່ສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ເຈົ້າ, ສຳລັບການສະເດັດຢ້ຽມຢາມໃນຄັ້ງນີ້ ຖືວ່າເປັນການຢ້ຽມຢາມເພື່ອຮັດແໜ້ນສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລະຫວ່າງລາຊະອານາຈັກໄທ ແລະ ສປປ ລາວ. ໂດຍພະບາດສົມເດັດພະວະຊິຣະເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ແລະ ສົມເດັດພະນາງເຈົ້າພະບໍລົມລາຊິນີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະ ຖືວ່າໄດ້ເດີນທາງເຖິງສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພື່ອດຳເນີນການຢ້ຽມຢາມລັດຖະກິດຢູ່ ສປປ ລາວ ແຕ່ວັນທີ 16 ຫາ 18 ມີນາ 2026 ໂດຍພິທີຕ້ອນຮັບຢູ່ສະໜາມບິນ ໄດ້ຈັດຂຶ້ນຢ່າງອົບອຸ່ນ ແລະ ສົມກຽດ ໂດຍການອອກຕ້ອນຮັບຂອງທ່ານ ສະເຫຼີມໄຊ ກົມມະສິດ ຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາ ແລະ ຄະນະຜູ້ແທນຂັ້ນສູງຂອງ ສປປ ລາວ ລວມທັງພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງຝ່າຍລາວ ແລະ ຝ່າຍໄທ. ການຢ້ຽມຢາມລັດຖະກິດຢູ່ ສປປ ລາວ ໃນຄັ້ງນີ້ ແມ່ນຕອບສະໜອງຕາມຄຳເຊື້ອເຊີນຂອງຄະນະທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ປະທານປະເທດແຫ່ງ ສປປ ລາວ ເພື່ອສືບຕໍ່ເສີມຂະຫຍາຍສາຍພົວພັນມິດຕະພາບ ແລະ ຮັດແໜ້ນການພົວພັນ ການຮ່ວມມືທີ່ມີມູນເຊື້ອອັນດີງາມ ຖານບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງທີ່ດີ ກໍຄືການເປັນຄູ່ຮ່ວມຍຸດທະສາດ ເພື່ອການຈະເລີນເຕີບໂຕ ແລະ ການພັດທະນາແບບຍືນຍົງລະຫວ່າງ ສປປ ລາວ ແລະ ລາຊະອານາຈັກໄທ ໃຫ້ນັບມື້ແຕກດອກອອກຜົນຍິ່ງໆຂຶ້ນ. ການເຄື່ອນໄຫວສຳຄັນຂອງພະບາດສົມເດັດພະວະລາຊິເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວ ແລະ ສົມເດັດພະນາງເຈົ້າພະບໍລົມລາຊິນີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທໃນຄັ້ງນີ້ ນອກຈາກການພົບປະກັບການນຳຂັ້ນສູງຂອງທາງ ສປປ ລາວ ແລ້ວ, ແມ່ນຍັງຈະໄດ້ສະເດັດຢ້ຽມຢາມສູນພັດທະນາ ແລະ ບໍລິການທາງດ້ານກະສິກຳ ຫ້ວຍຊອນ ຫ້ວຍຊົ້ວ, ຢ້ຽມຊົມ ຕຳໜັກຜ້າລາວ, ຜ້າໄໝລາວບູຮານ ແລະ ພິພິທະພັນພະທາດຫຼວງວຽງຈັນອີກດ້ວຍ. 75 ປີ ໄທລາວ ນ້ຳຂອງເຊື່ອມໃຈ ສ້າງສາຍໃຍສາຍຜູກພັນ. ເດືອນທັນວາເປັນເດືອນທີ່ສຳຄັນຂອງຊາວໄທ ແລະ ລາວ ເພາະເປັນວັນສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນຊາດຂອງທັງສອງປະເທດ ໃນວັນທີ 2 ທັນວາລາວ ແລະ ວັນທີ 5 ທັນວາປະເທດໄທ. ແຕ່ເດືອນທັນວາ 2025 ມີຄວາມພິເສດກວ່າທຸກໆປີ ຍ້ອນເປັນວັນຄົບຮອບ 50 ປີ ແຫ່ງການສະຖາປະນາສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ແລະ ວັນທີ 19 ທັນວາເປັນວັນຄົບຮອບ 75 ປີ ແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນທາງການທູດລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ. ໃນໂອກາດພິເສດນີ້, ກົມວິຈິດສິນຂອງໄທ ໄດ້ຮ່ວມກັບພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງທາງ ສປປ ລາວ ໄດ້ອອກແບບກາສັນຍະລັກທີ່ສະທ້ອນເຖິງເອກະລັກຂອງທັງສອງປະເທດ ຄື ດອກຄູນ ຫຼື ດອກລາຊະພຶກ, ເຊິ່ງແມ່ນດອກໄມ້ປະຈຳຊາດຂອງໄທ ແລະ ດອກຈຳປາ ຫຼື ດອກລີລາວະດີ, ເຊິ່ງແມ່ນດອກໄມ້ປະຈຳຊາດຂອງລາວ. ນອກຈາກນີ້ຍັງມີພະທາດສີສອງຮັກຄຽງຄູ່ກັບພະທາດຫຼວງວຽງຈັນໃນກາສັນຍະລັກ. ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເປັນສະຖານທີ່ສຳຄັນທາງສາສະໜາ ທີ່ແຂກຕ່າງປະເທດຕ້ອງມາສັກກາລະບູຊາ ແລະ ໃນວັນທີ 16 ຕຸລາ 2025 ຄະນະທ່ານ ອະນຸທິນ ຊານວີລະກຸນ ນາຍົກລັດຖະມົນຕີແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ກໍໄດ້ ເຂົ້າຢ້ຽມຢາມ ສປປ ລາວ ຢ່າງເປັນທາງການ, ກໍໄດ້ມາສັກກາລະບູຊາພະທາດຫຼວງດ້ວຍ. ສຳລັບພະທາດສີສອງຮັກ ແມ່ນຕັ້ງຢູ່ຈັງຫວັດເລີຍ, ສ້າງຂຶ້ນໃນປີ 1560 ຫຼື ພ. ສ. 2103 ເພື່ອເປັນການຢັ້ງຢືນເຖິງສາຍພົວພັນມິດຕະພາບລະຫວ່າງອານາຈັກອະຍຸດທະຍາ ແລະ ອານາຈັກລ້ານຊ້າງ ເປັນຫຼັກຖານສະແດງໃຫ້ເຫັນວ່າ ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບ ແລະ ການຮ່ວມມືໄທລາວ ມີມາຕັ້ງແຕ່ບູຮານນະການຍາວນານຫຼາຍສະຕະວັດ. ສາຍພົວພັນອັນຍາວນານລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ ໄດ້ເປັນມູນເຊື້ອໃນການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນທາງການທູດລະຫວ່າງສອງປະເທດ ໃນວັນທີ 19 ທັນວາ 1950 ເຊິ່ງນັບມື້ນັບໄດ້ຮັບການພັດທະນາ ແລະ ເພີ່ມພູນຂຶ້ນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ແລະ ໄດ້ຮັບການຍົກລະດັບຂຶ້ນເປັນປະຫວັດຕິສາດ ໂດຍການເຕີບໂຕ ແລະ ການພັດທະນາທີ່ຍືນຍົງໃນປີ 2022. ໄທ ແລະ ລາວ ໄດ້ມີການພົວພັນຮ່ວມມື ແລະ ແລກປ່ຽນການຢ້ຽມຢາມໃນທຸກລະດັບ ໂດຍສະເພາະແມ່ນການປະກອບສ່ວນນຳພາຂອງລາຊະວົງໄທໃນການພົວພັນໄທລາວ. ເຫດການສຳຄັນອັນໜຶ່ງແມ່ນການຢ້ຽມຢາມຂອງພະບາດສົມເດັດພະບໍລົມລາຊະນີກາທິເບດ ພະມະຫາພູມິພົນອະດຸນຍະເດດມະຫາລາດ ບໍລົມມະນາດບໍພິດ ໄດ້ສະເດັດເປັນປະທານຮ່ວມໃນພິທີເປີດນຳໃຊ້ຂົວມິດຕະພາບໄທລາວແຫ່ງທຳອິດ ໜອງຄາຍ ວຽງຈັນ ຮ່ວມກັບປະທານໜູຮັກ ພູມສະຫວັນ ພ້ອມທັງໄດ້ສະເດັດຢ້ຽມຢາມທາງລັດຖະກິດຢູ່ ສປປ ລາວ ໃນວັນທີ 8 ຫາທີ 9 ເມສາ 1994 ແລະ ໄດ້ເປັນປະທານຮ່ວມໃນພິທີເປີດໂຄງການ ສູນພັດທະນາ ແລະ ບໍລິການທາງດ້ານການກະເສດ ຫ້ວຍຊອນຫ້ວຍຊົ້ວ ຫຼັກ 22 ເຊິ່ງເປັນໂຄງການໃນພະລາຊະດຳລິໃນ ສປປ ລາວ ແຫ່ງທຳອິດ ໂດຍການນຳເອົາແບບຢ່າງຂອງສູນສຶກສາການພັດທະນາຫ້ວຍຮ່ອງໄຄ້ ອັນເນື່ອງມາຈາກພະລາຊະດຳລິ ເມືອງດອຍສະເກັດ ແຂວງຊຽງໃໝ່ ປະເທດໄທ ມາຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຢູ່ ສປປ ລາວ. ໃນປີ 2025 ເຊິ່ງເປັນປີແຫ່ງການຄົບຮອບ 75 ປີແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນທາງການທູດລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ, ໄດ້ມີເຫດການປະຫວັດສາດທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດ ແມ່ນການເຂົ້າຮ່ວມເປັນປະທານຮ່ວມໃນພິທີເປີດນຳໃຊ້ຂົວມິດຕະພາບລາວໄທແຫ່ງທີ 5 ບຶງການ ບໍລິຄຳໄຊ ຂອງພະບາດສົມເດັດພະວະລາຊິເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທ ຮ່ວມກັບພະນະທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ປະທານປະເທດແຫ່ງ ສປປ ລາວ ໃນວັນທີ 25 ທັນວາ 2025 ຖືເປັນວັນແຫ່ງປະຫວັດສາດຂອງສາຍພົວພັນໄທລາວທີ່ຈະຖືກຈາລຶກຕະຫຼອດໄປ. ຂົວມິດຕະພາບໄທລາວ ຂົວແຫ່ງໂອກາດ ແລະ ການຮ່ວມມື. ມິດຕະພາບທີ່ໃກ້ຊິດລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ ບໍ່ພຽງແຕ່ເກີດຈາກຄວາມໃກ້ຊິດທາງດ້ານພາສາ ແລະ ວັດທະນະທຳເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງເກີດຈາກການພັດທະນາຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງຂອງເຄືອຂ່າຍການຂົນສົ່ງລະຫວ່າງປະເທດ ທີ່ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການໄປມາຫາສູ່ສຳລັບປະຊາຊົນທັງສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ. ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທຳອິດໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ໃນປີ 1994 ແລະ ໄດ້ກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບຂ້າມແມ່ນ້ຳຂອງອີກສີ່ແຫ່ງ ໄດ້ແກ່ ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທີ 2 ເຊື່ອມຕໍ່ແຂວງມຸກດາຫານ ແລະ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ, ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທີ 3 ເຊື່ອມຕໍ່ແຂວງນະຄອນພະນົມ ແລະ ແຂວງຄຳມ່ວນ, ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທີ 4 ເຊື່ອມຕໍ່ແຂວງຊຽງລາຍ ແລະ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ແລະ ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທີ 5 ເຊື່ອມຕໍ່ແຂວງບຶງການ ແລະ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ. ຍິ່ງໄປກວ່ານັ້ນ, ອາດມີໜ້ອຍຄົນຮູ້ວ່າ ຍັງມີຂົວມິດຕະພາບຂ້າມແມ່ນ້ຳເຫືອງຢູ່ເມືອງທ່າລີ່ ແຂວງເລີຍ ຫຼືວ່າຈັງຫວັດເລີຍ ກົງກັນຂ້າມກັບແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ຂໍໂທດເຈົ້າ, ກົງກັນຂ້າມກັບແຂວງໄຊຍະບູລີ. ເຖິງວ່າຂົວເຫຼົ່ານີ້ຈະຖືກສ້າງຂຶ້ນດ້ວຍເຫຼັກ ແລະ ຄອນກຣີດ, ແຕ່ມີບົດບາດສຳຄັນໃນການເຊື່ອມຕໍ່ຫົວໃຈຂອງປະຊາຊົນທັງສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ, ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການໄປມາຫາສູ່ກັນ, ສ້າງໂອກາດທາງການຄ້າ ແລະ ການລົງທຶນ. ພ້ອມທັງໄດ້ເຮັດໃຫ້ຊາຍແດນໄທລາວກາຍເປັນຊາຍແດນທີ່ມີທ່າແຮງສູງ, ຍົກລະດັບຄຸນນະພາບຊີວິດເປັນຢູ່ຂອງປະຊາຊົນ, ເປີດປະຕູສູ່ເສດຖະກິດອະນຸພາກພື້ນແມ່ນ້ຳຂອງ ແລະ ຂັບເຄື່ອນສາຍພົວພັນທີ່ແໜ້ນແຟ້ນລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ ໃຫ້ກ້າວໄປຂ້າງໜ້າຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງ. ພາຍໃຕ້ວິໄສທັດຮ່ວມກັນໃນການເຊື່ອມໂຍງ ແລະ ເຊື່ອມຈອດ. ໄທ ແລະ ລາວມີຊາຍແດນຮ່ວມກັນປະມານ 1,800 ກິໂລແມັດ, ໂດຍມີແມ່ນ້ຳຂອງເປັນຊາຍແດນຫຼາຍກວ່າເຄິ່ງໜຶ່ງ. ຂົວມິດຕະພາບໄທລາວທຸກແຫ່ງໄດ້ນຳຜົນປະໂຫຍດໂດຍກົງມາສູ່ປະຊາຊົນທີ່ອາໄສຢູ່ຕາມຊາຍແດນລຽບແມ່ນ້ຳຂອງ. ໃນປີ 2024 ມູນຄ່າການຄ້າລະຫວ່າງກັນບັນລຸໄດ້ 290,000 ລ້ານບາດ ຫຼື 8.28 ຕື້ໂດລາສະຫະລັດ. ໃນນັ້ນ 98 ເປີເຊັນແມ່ນການຄ້າຊາຍແດນ, ເຮັດໃຫ້ໄທກາຍເປັນຄູ່ຄ້າອັນດັບໜຶ່ງຂອງລາວ. ປັດຈຸບັນ, ທັງສອງຝ່າຍມີເປົ້າໝາຍທີ່ຈະເພີ່ມມູນຄ່າການຄ້າໃຫ້ໄດ້ 350.000 ລ້ານບາດ ຫຼື 11 ຕື້ໂດລາສະຫະລັດ ພາຍໃນປີ 2027. ຂົວມິດຕະພາບລະຫວ່າງສອງປະເທດໄດ້ພິສູດໃຫ້ເຫັນແລ້ວວ່າ ປະຊາຊົນທັງສອງຊາດສາມາດໄປມາຫາສູ່ກັນໄດ້ສະດວກສະບາຍຂຶ້ນ. ເຊິ່ງໃນປີ 2025 ທີ່ຜ່ານມານີ້ ມີນັກທ່ອງທ່ຽວໄທມາທ່ຽວລາວ ແລະ ນັກທ່ອງທ່ຽວລາວໄປທ່ຽວໄທ ລວມກັນຫຼາຍກວ່າ 2 ລ້ານຄົນ ແລະ ສອງປະເທດມີເປົ້າໝາຍທີ່ຈະເພີ່ມຈຳນວນນັກທ່ອງທ່ຽວເປັນ 3 ລ້ານຄົນໃນອີກຊຸມປີຕໍ່ໜ້າ. ກ່ອນການກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບ, ການໄປມາຫາສູ່ລະຫວ່າງປະຊາຊົນຂອງສອງປະເທດບໍ່ໄດ້ມີຄວາມສະດວກສະບາຍຄືກັນກັບໃນປັດຈຸບັນ. ແມ່ນ້ຳເບິ່ງຄືວ່າກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານ, ແຕ່ສິ່ງນີ້ບໍ່ໄດ້ເປັນອຸປະສັກຕໍ່ການເຊື່ອມສຳພັນຂອງສອງປະເທດ ສອງຊາດ, ປຽບດັ່ງບົດເພງ ລຳຂອງລຳຮັກ ທີ່ແຕ່ງໂດຍອາຈານ ເອື້ອ ສູນທອນສະໜານ ແລະ ອາຈານ ທາຕີ ນັກແຕ່ງເພງທີ່ສຳຄັນຂອງວົງດົນຕີ ສູນທະລາພອນ ວ່າ ຝັ່ງແມ່ຂອງນີ້ດູກວ້າງໄກ, ແຕ່ໃນຫົວໃຈເໝືອນໃກ້ພຽງວາ ຢູ່ຝັ່ງໃດເຫັນແຄ່ຕາ, ຫົວໃຈລອຍມາ ຄອຍຖ້າຫາກັນ. ເຈັດທົດສະວັດທີ່ຜ່ານມາ, ຂົວມິດຕະພາບໄທລາວທຸກແຫ່ງໄດ້ເຊື່ອມຕໍ່ສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງທີ່ເຄີຍໄກ ໃຫ້ຫຍັບໃກ້ເຂົ້າ. ສິ່ງດັ່ງກ່າວບໍ່ພຽງແຕ່ນຳເອົາຜົນປະໂຫຍດທາງເສດຖະກິດມາໃຫ້ປະຊາຊົນທັງສອງຊາດເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງໄດ້ເຊື່ອມຕໍ່ສາຍພົວພັນ ແລະ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນ ໄດ້ໄປມາຫາສູ່ ແລະ ສ້າງຄວາມສະໜິດສະໜົມນຳກັນ, ເຊິ່ງແມ່ນຫົວໃຈຂອງການທູດພາກປະຊາຊົນ. 75 ປີຂອງສາຍພົວພັນໄທລາວ ເພື່ອນບ້ານທີ່ເປັນຍາດມິດ, ໜຶ່ງໃນເງື່ອນໄຂທີ່ເຮັດໃຫ້ການທູດພາກປະຊາຊົນໄທ ແລະ ລາວດຳເນີນໄປຢ່າງລົງລຽນໄຫຼ ແມ່ນຄ້າຍຄືກັນທາງພາສາ ທີ່ຊ່ວຍໃຫ້ປະຊາຊົນສື່ສານກັນໄດ້ໂດຍບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ນາຍແປພາສາ. ນອກຈາກນັ້ນ, ພະລັງແຫ່ງຄວາມສັດທາຍັງເປັນອີກໜຶ່ງສາຍໃຍທີ່ຫຼໍ່ລ້ຽງສາຍພົວພັນໄທລາວໃຫ້ແໜ້ນແຟ້ນມາເປັນເວລາດົນນານ. ພະທາດພະນົມໃນເມືອງທາດພະນົມ ແຂວງນະຄອນພະນົມ ເປັນສູນກາງແຫ່ງສັດທາຂອງຊາວພຸດສາສະໜາທັງສອງຝັ່ງຂອງມາເປັນເວລາຫຼາຍສະຕະວັດ. ໃນຂະນະດຽວກັນ, ຊາວໄທຫຼາຍຄົນກໍມີຄວາມປາດຖະໜາຢາກພົບພໍ້ສິ່ງບູຊາໂບຮານ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ພະທາດພະນົມ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເພື່ອຄວາມເປັນສິລິມຸງຄຸນ, ສິ່ງນີ້ພິສູດໃຫ້ເຫັນວ່າ ແມ່ນ້ຳຂອງບໍ່ພຽງແບ່ງເສັ້ນຄວາມເຊື່ອ ແຕ່ເປັນແມ່ນ້ຳທີ່ເຊື່ອມຕໍ່ສາຍໃຍ ແຫ່ງສັດທາຂອງຊາວພຸດໄທ ແລະ ລາວໃຫ້ແໜ້ນແຟ້ນຍິ່ງຂຶ້ນ. ສາຍພົວພັນໄທລາວທີ່ມີພຸດທະສາສະໜາເປັນຮາກຖານ, ຕັ້ງແຕ່ປີ 2006 ເປັນຕົ້ນມາ, ກະຊວງການຕ່າງປະເທດແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທໄດ້ອັນເຊີນຜ້າມະຫາກະຖິນພະລາຊະທານມາທອດຖວາຍຢູ່ວັດຕ່າງໆໃນ ສປປ ລາວ ຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ນອກຈາກນັ້ນ, ສະມາຄົມລາວໄທເພື່ອມິດຕະພາບກໍໄດ້ທອດຜ້າປ່າສາມັກຄີຢູ່ໃນຫຼາຍຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທ ເພື່ອເປັນການທະນຸຖະໜອມບຳລຸງພຸດທະສາສະໜາ ແລະ ສົ່ງເສີມການໄປມາຫາສູ່ລະຫວ່າງປະຊາຊົນທັງສອງຊາດ ລາວ ແລະ ໄທ, ໄທ ແລະ ລາວ. ຫຼ້າສຸດກໍໄດ້ມີພິທີອັນເຊີນຜ້າພະກະຖິນພະລາຊະທານມາທອດຖວາຍຢູ່ວັດສຸນັນທະຣາມ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໃນວັນທີ 19 ຕຸລາ 2025 ເຊິ່ງໃນງານດັ່ງກ່າວຍັງມີກິດຈະກຳການທູດພາກປະຊາຊົນ ເຊັ່ນ ງານວາງສະແດງສິນຄ້າລາວ, ຄອນເສີດໄທລາວຮ່ວມສະໄໝ, ການຝຶກອົບຮົມກິລາເຕະບານໃຫ້ແກ່ ຊາວໜຸ່ມລາວ ແລະ ໜ່ວຍແພດເຄື່ອນທີ່ທີ່ໃຫ້ບໍລິການແກ່ປະຊາຊົນໂດຍບໍ່ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ. ນອກຈາກນັ້ນ, ໃນປີ 2025 ສະຖານເອກອັກຄະລັດຖະທູດແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກໍໄດ້ຮ່ວມກັນກັບສະຖານກົງສຸນໃຫຍ່ໄທປະຈຳແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລະ ກະຊວງວັດທະນະທຳ ແລະ ການທ່ອງທ່ຽວແຫ່ງ ສປປ ລາວ ແມ່ນໄດ້ຈັດການແຂ່ງຂັນແຕ້ມຮູບພາຍໃຕ້ຫົວຂໍ້ 75 ປີຂອງຄວາມງົດງາມແຫ່ງສາຍພົວພັນໄທລາວ ແລະ ການວາງສະແດງສິລະປະວັດທະນະທຳລວມໃຈໄທ ແລະ ລາວ ເຊິ່ງມີການສະແດງໂຂນ, ໂນລາ ແລະ ຟ້ອນລຳວົງລາວ ທີ່ເປັນສິລະປະຂອງທັງສອງປະເທດ ທີ່ໄດ້ຮັບການຈົດທະບຽນເປັນມໍລະດົກວັດທະນະທຳ ທີ່ບໍ່ສາມາດຈັບຕ້ອງໄດ້ຂອງອົງການຢູເນສໂກ ແລະ ໄດ້ເປີດໂອກາດໃຫ້ແກ່ປະຊາຊົນມີສ່ວນຮ່ວມ, ລວມທັງການຈັດສຳມະນາວິຊາການທາງດ້ານເສດຖະກິດທົ່ວໄປທົ່ວ ສປປ ລາວ. ເຊິ່ງເປັນໂອກາດໃຫ້ແກ່ນັກທຸລະກິດຈາກທັງສອງຟາກຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງໄດ້ແລກປ່ຽນປະສົບການເຊິ່ງກັນແລະກັນ. ກິດຈະກຳເຫຼົ່ານີ້ລ້ວນສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມໃກ້ຊິດໃນທຸກດ້ານລະຫວ່າງສອງປະເທດທີ່ເຕັມໄປດ້ວຍໄມຕີຈິດມິດຕະພາບທີ່ຈິງໃຈ. 75 ປີໄທລາວ ບາດກ້າວສູ່ການຮ່ວມມືແບບຍືນຍົງ. ສາຍພົວພັນໄທລາວໄດ້ພັດທະນາຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງໃນໄລຍະ 75 ປີທີ່ຜ່ານມາ ແລະ ໄດ້ຮັບການທະນຸຖະໜອມ ແລະ ຍົກລະດັບໃຫ້ເປັນສາຍພົວພັນທີ່ປຽບເໝືອນພີ່ນ້ອງໃກ້ຊິດທີ່ໄວ້ວາງໃຈ ແລະ ເກື້ອກູນເຊິ່ງກັນແລະກັນຢ່າງແທ້ຈິງ. ຄວາມໃກ້ຊິດນີ້ບໍ່ພຽງແຕ່ເຫັນໄດ້ຊັດເຈນໃນຊ່ວງເວລາປົກກະຕິເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງເຫັນໄດ້ຊັດເຈນໃນຊ່ວງເວລາທີ່ຫຍຸ້ງຍາກອີກດ້ວຍ, ເຊັ່ນວ່າ ໃນຊ່ວງປີ 2024 2025 ໄທ ແລະ ລາວ ປະສົບກັບໄພນ້ຳຖ້ວມຍ້ອນພາຍຸໄຕ້ຝຸ່ນຫຼາຍຄັ້ງ ເຊັ່ນວ່າ ໄຕ້ຝຸ່ນຢາກີ, ໄຕ້ຝຸ່ນວູຕິບ ແລະ ໄຕ້ຝຸ່ນວິພາ, ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ເກີດຄວາມເສຍຫາຍຕໍ່ຊີວິດ ແລະ ຊັບສິນຂອງປະຊາຊົນ. ທັງສອງປະເທດໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນໃນທັງຮູບແບບການຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານການເງິນ ແລະ ການມອບອຸປະກອນຊ່ວຍເຫຼືອ, ລວມເຖິງລັດຖະບານໄທໄດ້ມອບເຮືອກູ້ໄພ ເຊິ່ງເປັນສັນຍະລັກແຫ່ງມິດຕະພາບໄທລາວອີກດ້ວຍ. ເຫດການເຫຼົ່ານີ້ສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນວ່າ ທັງສອງປະເທດພ້ອມທີ່ຈະຢືນຄຽງຂ້າງກັນ ເພື່ອແບ່ງປັນຄວາມສຸກ ແລະ ບັນເທົາຄວາມທຸກໃນທຸກໂອກາດ. ໃນໂອກາດຄົບຮອບ 75 ປີແຫ່ງການສ້າງຕັ້ງສາຍພົວພັນທາງການທູດໄທລາວນີ້ ບໍ່ພຽງແຕ່ເປັນໂອກາດແຫ່ງການສະເຫຼີມສະຫຼອງເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງເປັນໂອກາດທີ່ສຳຄັນສຳລັບທັງສອງປະເທດ ທີ່ຈະຮ່ວມກັນກຳນົດທິດທາງການພົວພັນຮ່ວມມືໃນຕໍ່ໜ້າ ເພື່ອຜົນປະໂຫຍດອັນຍິ່ງໃຫຍ່ ແລະ ຍືນຍົງມາສູ່ປະຊາຊົນທັງສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ. ການສືບຕໍ່ ແລະ ເສີມຂະຫຍາຍການຮ່ວມມືທາງດ້ານຄວາມໝັ້ນຄົງ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນຢູ່ຕາມຊາຍແດນຂອງທັງສອງປະເທດ, ເພື່ອສັນຕິພາບ ແລະ ຄວາມປອດໄພຂອງປະຊາຊົນ ເປັນວຽກງານຫຼັກທີ່ທັງສອງຝ່າຍຕ້ອງໄດ້ສືບຕໍ່ເຮັດວຽກຮ່ວມກັນຢ່າງໃກ້ຊິດ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຮ່ວມມືໃນການປ້ອງກັນ ແລະ ປາບປາມຢາເສບຕິດ, ການແລກປ່ຽນຂໍ້ມູນຂ່າວສານ, ລາດຕະເວນຮ່ວມກັນ, ການສະກັດກັ້ນເຄືອຂ່າຍອາຊະຍາກຳຂ້າມຊາດ ແລະ ອາຊະຍາກຳທາງອອນລາຍ, ການແກ້ໄຂບັນຫາການຟອກເງິນ, ການພັດທະນາຊັບພະຍາກອນມະນຸດໃຫ້ມີຄວາມຮູ້ທ່ວງທັນໄພຂົ່ມຂູ່ຮູບແບບໃໝ່ເຫຼົ່ານີ້, ລວມເຖິງການສົ່ງເສີມໂຄງການພັດທະນາທາງເລືອກ ແລະ ການພັດທະນາແບບຍືນຍົງສຳລັບ ຊຸມຊົນຕາມຊາຍແດນ, ເຊັ່ນວ່າ ການສະໜັບສະໜູນສະຫະກອນກາເຟບ້ານໃໝ່ ແລະ ສະຫະກອນຜູ້ຜະລິດຊາເມືອງເມິງ ເພື່ອແກ້ໄຂບັນຫາການລັກລອບປູກຝິ່ນໃນໄລຍະຍາວ. ໃນເວລາດຽວກັນ, ທ່າມກາງຄວາມບໍ່ແນ່ນອນຂອງເສດຖະກິດໂລກ ແລະ ພູມິສາດການເມືອງ, ການເສີມຂະຫຍາຍການເຊື່ອມຕໍ່ທາງດ້ານການຂົນສົ່ງຜ່ານພື້ນຖານໂຄງລ່າງ ເຊັ່ນ ຖະໜົນຫົນທາງ, ທາງລົດໄຟ ຫຼື ຂົວມິດຕະພາບ ຈຶ່ງເປັນເຄື່ອງມືທີ່ສຳຄັນທີ່ສາມາດຍົກລະດັບຄວາມຢູ່ດີກິນດີຂອງປະຊາຊົນໄດ້, ໂດຍສະເພາະແມ່ນການອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການຄ້າຊາຍແດນໄທລາວ ແລະ ການຂົນສົ່ງສິນຄ້າຜ່ານແດນ ສປປ ລາວ ໄປຍັງປະເທດອື່ນໆໃນພາກພື້ນ ເຊັ່ນວ່າ ຫວຽດນາມ ແລະ ຈີນ, ເຊິ່ງເປັນຕະຫຼາດການຄ້າຂະໜາດໃຫຍ່. ດັ່ງນັ້ນ, ລັດຖະບານຂອງທັງສອງປະເທດຈຶ່ງມີແຜນທີ່ຈະພັດທະນາພື້ນຖານໂຄງລ່າງທີ່ສຳຄັນເພີ່ມເຕີມ ເຊັ່ນວ່າ ຂົວລົດໄຟຂ້າມນ້ຳຂອງໜອງຄາຍ-ວຽງຈັນແຫ່ງໃໝ່, ເຊິ່ງຄາດວ່າຈະສຳເລັດໃນປີ 2030 ເພື່ອເຊື່ອມຕໍ່ລະບົບທາງລົດໄຟໄທກັບທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ. ນອກຈາກນັ້ນ, ຍັງມີໂຄງການກໍ່ສ້າງຂົວມິດຕະພາບໄທລາວແຫ່ງທີ 6 ອຸບົນລາຊະທານີ ສາລະວັນ ແລະ ການຍົກລະດັບເສັ້ນທາງ R12 ເຊິ່ງເປັນເສັ້ນທາງຂົນສົ່ງສິນຄ້າທີ່ສັ້ນທີ່ສຸດຈາກໄທໄປຫວຽດນາມ. ໂຄງການເຫຼົ່ານີ້ສ່ອງແສງໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມມຸ່ງໝັ້ນຂອງໄທ ແລະ ສປປ ລາວ ໃນການນຳໃຊ້ການເຊື່ອມຕໍ່ທາງດ້ານການຂົນສົ່ງເປັນແຮງຂັບເຄື່ອນເສດຖະກິດຮ່ວມກັນ. ໃນດ້ານສິ່ງແວດລ້ອມ, ໄທ, ສປປ ລາວ ແລະ ມຽນມາ ໄດ້ດຳເນີນການຮ່ວມມືສາມຝ່າຍ ພາຍໃຕ້ຍຸດທະສາດຟ້າໃສ ຫຼື Clear Sky Strategy ໃນປີ 2023 ເພື່ອພັດທະນາເປັນສົມບູນທຳ ໃນຕໍ່ໜ້ານີ້ ໄທ ແລະ ສປປ ລາວ ໄດ້ຮ່ວມກັນພັດທະນາແອັບພລິເຄຊັນລາຍງານຄຸນນະພາບອາກາດ ແລະ ເຊື່ອມໂຍງເຄືອຂ່າຍໂທລະພາບ ເພື່ອເສີມສ້າງລະບົບເຕືອນໄພລ່ວງໜ້າ ແລະ ເພີ່ມປະສິດທິພາບການບໍລິຫານຈັດການແມ່ນ້ຳຂອງລະຫວ່າງກັນແລະກັນ. ບົດຕໍ່ໄປຂອງສາຍພົວພັນໄທລາວໃນປີ 2026 ຈຶ່ງເປັນບາດກ້າວຂອງປະເທດເພື່ອນບ້ານທີ່ມີຊາຍແດນຕິດ ແລະ ເປັນຄູ່ຮ່ວມທີ່ພ້ອມສົ່ງເສີມການຮ່ວມມືຢ່າງຮອບດ້ານ ເພື່ອຍົກລະດັບຄຸນນະພາບຊີວິດ, ຄວາມປອດໄພ ແລະ ຄວາມໝັ້ນຄົງຂອງປະຊາຊົນທັງສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງຢ່າງຍືນຍົງ, ໂດຍຍຶດໝັ້ນໃນຫຼັກການທີ່ວ່າ ຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ຄວາມຮັ່ງມີຂອງລາວ ແມ່ນຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ຄວາມຮັ່ງມີຂອງໄທ. ແລ້ວນີ້ຖືວ່າເປັນຄວາມສຳພັນແບບພິເສດລະຫວ່າງໄທ ແລະ ລາວ ໃນໂອກາດທີ່ພະບາດສົມເດັດກັບພະລາຊິນີເດີນທາງມາຢ້ຽມຢາມ ສປປ ລາວ ໃນຄັ້ງນີ້. ຂໍໃຫ້ພະອົງຈົ່ງປະສົບຜົນສຳເລັດໃນພາລະກິດໃນການຢ້ຽມຢາມ ສປປ ລາວ ໃນຄັ້ງນີ້ດ້ວຍ. ຂໍໃຫ້ໄທ ແລະ ລາວ, ລາວ ແລະ ໄທ ຈົ່ງຮັກແພງຖະໜອມແກ່ນກັນຕະຫຼອດໄປ.